Күндтә телехәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд Җаһанярҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Элст балһснд «Махан фест» җилин гастрономин керг-үүлдвр давв. Энүнд орлцхар йир олн әмтн ирв гиҗ Хальмгин Толһач Бату Хасиков тоолврарн хувалцв. Давсн җил Әрәсән циркә искусствин ниицән Хальмгур одх җирв хайсн билә. Энүнә дииләч акробатик спортын мастер Виктор Никольский болҗ, өрк-бүлтәһән орлцх арһ авв гиҗ таңһчин һардач зәңглв. Нанд Хальмгин өрк-бүлин бәәдлтә әмтнә бүлән седкл ик таасгдв гиҗ Никольский темдглв. Виктор әдл гиичнрин нилчәр мана өвәрц регион олнд медгдх, ода болхла эн РСБ-ин ик өрк-бүл гиҗ темдглв. Туризм кесг әмт негдүлҗәнә. Бәәрн әмтн болн Хальмгин гиичнр олн зүсн хальмг болн мана таңһчд бәәх келн-улсин хот-хол амсв. Иим керг-үүлдврмүд бәәрн бизнест дөң болҗана. Җил ирвәс орлцдг арһлачнрин то өсчәнә. Мадн эднд нөкд болҗ, һарсн һаруһин хүвинь дааҗанавидн. Орлцлһнд мөңгн авчахшвидн. Чилгчднь Хальмгин экономикин, хулд-гүүлһнә министерствд, региона «Мини бизнес» цутхлңд болн Элстин администрацд бүрдәлһнә керг күцәснд ханлт өргв. Бамб цецгин фестиваль хөн сарин 2 күртл давхмн. Өмн кесг соньн тоот орлцачнриг күләҗәнә. Эн төриг цааранднь давулҗанавидн. Хальмгин 50 һар арһлачнр энүнд эврә эдл-уушан авч ирв. «Иньглт» паркин нәәмн площадкд хальмг хот амсч болхмн билә. Орлцх седклтә улс боорцг кех, дөрвн зүсн хальмг цә чанх арһ авв. Хальмг хот-хол талдан нарт-делкән келн-улсин хот-холла әдл биш гиҗ фестивалин гиичнр темдглв. Онц эдн хальмг мах темдглв. Ресторана бизнесин элчнр хот кехләрн эркн биш цевр хальмг мах олзлсн темдглв. Хальмг Таңһчд социальн объектмуд тосх экономикт тогтсн амр биш бәәдл харш болшго. 2024-гч җилин чилгч күртл күцәх региона социальн-экономическ делгрлтин зураһар таңһчин Алдр Төрскән харсгч дәәнә ветеранмудын госпиталь, регистрин реабилитационн цутхлң, Жемчуевин нертә больницин онкологическ корпус болн олнд социальн таал тусхадг таңһчин цутхлң тосхгдхмн. Эн җил «Бессмертный полк» нерәдлһтә акц урдк кевәр, очн кевәр давхмн. Нег күн әдл ухаһан негдүлҗ, Хальмгин әмтн таңһчин цутхлң уульнцар дәәллдҗ йовсн эс гиҗ ард көдлмш кеҗ диилвр өөдлүлсн эврә элгн-садна болн өөрхн улсин зургуд авч йовхмн. Хальмгин келн-улсин телевизлвр Алдр Диилврин 77-гч өөнд нерәдҗ, «Бессмертный полк. Әмд диилвр» онлайн төсв эклҗәнә. Зургуд болн баатрмудын тууҗиг ода үзхәр хайгар хөн сарин 7 күртл илгәтн. Бидн энүг мана телевизорин эфирт үзүлхвидн. Диилвр авч ирсн салдсин баатр йовдлыг бидн мартх зөв угавидн. Элст балһсна «Юность» стадионд Әрәсән Герой Баатр Гиндеевин кубкин таңһчин футбольн марһан давв. Дөрлдәнд 10 командс орлцв. Ашнь һурвдгч орм Яшкулин «Бамб цецг» команд эзлв. Хойрдгч ормд Аршан Зельмнә команд һарв. Марһана дииләч Цаһан Нурин «Уралан» нерәдлһтә хамцу команд болв. Эндр би Хальмг Таңһчтан ирәд, көкрң теегән үзәд, тана улан чирә хәләчкәд әвр байрта бәәнәв. Мөр унҗ саадгас хадг спорт таңһчд яһҗ делгрҗәхин тускар РИА Калмыкияд давсн брифингин йовудт федерацин президент Хоңһр Уладаев келв. 2 җилин эргцд үүлдҗәх федерацин орлцачнрин то кесг холванд өсв. Ода хальмг мөртә харвачнриг мана меҗә һатц сәәнәр меднә. Эн спорт делгрүлх зура федерацд олн. Ода саадгчнрин мөр унҗ саадгас хадг Цуг Әрәсән Диилврин кубок марһанд белдвр кеҗәнә. Керг-үүлдвр Элстд хөн сарин чилгчәр давхмн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.